Azul, ar ntemna tilim bi lehna d wafulki. Tamsirt n wass-a, neɣ d avidyu n wass-a, rad gis niẓir tifrkiwin n tirmt n tarayt wala n tirra. G tirmt ad, ad niẓir, يعني مراحل تقديم درس الكتابة. Ay mcit teẓram, g tirmt n tirra n الصغرى، بالنسبة للمستوى الأول، يعني كل حصة ب 30 دقيقة. Tirmt ad tga tirmt n tarayt n usekkil A d B. بالنسبة n tzemmar, ad izmirn inelmaden ad sifsisen azgu n ifassen nnsen, sɣudun tasisklt, arin s tebridt yusan, sɣudun tarayt nnsen. بالنسبة ل tfrkiwin, llant darneɣ, llant ɣurneɣ g tirmt n tirra sa n tfrkiwin, أي سبعة ديال المراحل ديال تقديم الدرس. بالنسبة ل tfrkiwin ad, lla darneɣ tifrkt tamezwarut, tasut, tankda n tsisklt, afars n tsisklt. Ikiz n usekkil, almud n twila n usekkil, tarayt n usekkil, astal. Ad nebdu s tfrkt tamezwarut. Tifrkt tamezwarut tga tasut. Mayd isskar uselmad? Ad itter seg inelmaden ad ktin isekkilen n tirmt n tɣri, يعني كيطلب منهم أنهم يتذكروا الحروف اللي قراو في الحصة ديال القراءة. Ad ktin inelmaden isekkilen n tirmt izrin, يعني كيتذكروا دوك الحروف ديال الحصة اللي فاتت. Iskurn gan tisnanin n inelmaden. Tifrkt tis snat tga tankda n tsisklt. Ad itter seg inelmaden ad asin idlisen nsen, tasna 22, 22, isenked asen tasisklt gis illan. Ad gisen itter ad ḍfurn izririgen n tsisklt. Ad skren inelmaden. Ad rmsen inelmaden tamlmat, ad ssnen tabridt n tsisklt d wanaw n uzririg nna gis illan. Ad ḍfarn inelmaden. بالنسبة ل uskur, illa darneɣ ɣir nsemras adlis, taflwit d ukraj, يعني aytx ayd nsemras هي الوسائل الديداكتيكية. Tifrkt tis kraḍt lli ncar, afars n tsisklt. Ad gisen itter uselmad ad akzen asekkil seg tsisklt, كيطلب منهم أنهم يتعرفوا على الحرف من الخط، ad asen issefru tawila ns, وكيشرح لهم الشكل ديالو. Ad akzen inelmaden asekkil seg tsisklt, rmsen tawila ns. Adlis, taflwit. Ikiz n usekkil, يعني التعرف على الحرف. Ad asen imel uselmad mamks nttara asekkil A d B g uzwu, يعني كيوري لهم كيفاش كنكتبوا داك الحرف في الهواء، يعني في الهواء، كتوري لهم الشكل ديال الحرف في الهواء. Ad t imel awd s urkti neɣ amlal neɣ kra n uskur yaḍnin, يعني كيوريه لهم awd بطرق أخرى بحال العجينة أو بالرمال، يعني يستعمل الرملة neɣ kra n uskur yaḍnin, أو بوسيلة أخرى كيف ما كانت. Ad rmsen tarayt n usekkil, كيتعرفوا على الحرف ولا على كتابة الحرف، ad arin awd nitni g uzwu d urkti d umlal, وكيكتبوه حتى هما في الهواء وفي الرملة وفي العجينة وفي أي حاجة. المهم، أي وسيلة ديداكتيكية ممكن أنها تساعدنا باش يتعرفوا على شكل الحرف. Amlal, arkti, كنستعملو هنايا في الوسائل الديداكتيكية، أي حاجة ممكن تستعملها، المهم الرملة، العجينة، أي حاجة ممكن تستعملها. Almud n twila n usekkil, يعني كيتعلموا الشكل ديال الحرف. Ad gisen itter ad arin asekkil g tflwin, ibedd xef tiddi nsen, يعني كيطلب منهم أنهم يكتبوا داك الحرف في الألواح ديالهم. Ad lemden inelmaden tarayt n usekkil s tebridt d tiddi yusan g tflwit, يعني كيكتبوا داك الحرف في اللوحة بالطريقة اللي هي مناسبة وبالحجم، مع احترام الحجم ديال الحرف، يعني tifilt, اللوحة. Tarayt n usekkil: ad gisen itter ad asin ilugn nsen, arin isekkilen g tguriwin nna ɣ llan isekkilen, ad arin isekkilen d tguriwin nna ɣ llan isekkilen. Ilugn, يعني صافي كيهزو الدفاتر وكيكتبوا دوك الحروف، كيكتبوا الحروف والكلمات. Astal: ad izri uselmad xef twuri d tarayt n inelmaden, يعني كيدوز على داك العمل ديالهم كيصححو. Ad rmsen, issan isekkilen n tirmt ad. صافي، يعني كيفهموا الحروف ديال ديك الحصة. Aytx ayd illan, tanemmirt nnun.